ဢုၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢုၼ်ႇ ပဵၼ်သရႃႉဢုၼ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈမႃးတူဝ်တဵမ်မၼ်းၵေႃႈ လုၵ်ႉမႃးတီႈဢူႉ ဢိူၼ်ႇ ဢူၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵိုတ်းယူႇသွင်တူဝ်ၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢုၼ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ သရႃႉဢုၼ်ႇ။ ၶျိုဝ်ႇ ဢုၼ်ႇ ၶျုၼ်ႇ၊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  ၶျုၼ်ႇ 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 ၶျုၼ်ႇ။ ပေႃးဢဝ် တိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ တိူဝ်း ဢုၼ်ႇ တုၼ်ႇ၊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  တုၼ်ႇ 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 တုၼ်ႇ။ ဢဝ် ၶိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၶိူဝ်း ဢုၼ်ႇ ၶုၼ်ႇ၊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  ၶုၼ်ႇ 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ၶေႃႈထီႉ 29 ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉ ဝၢႆး ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်သရႃႉ ဝၢႆး ၶႃႈ။ ဝၢႆး။ သိုဝ်ႉ ဝၢႆး သွႆး၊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  သွႆး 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 သွႆး။ ၼႆႉ ပေႃးဢဝ် ၶိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၶိူဝ်း ဝၢႆး ၶႂၢႆး၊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  ၶႂၢႆး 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 ၶႂၢႆး။ ပေႃးဢဝ် ၵိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၵိူဝ်း ဝၢႆး ၵႂၢႆး၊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  ၵႂၢႆး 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်း 30 ၼႆႉၶႃႈ။ ဝၢၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝၢၼ်း။ သိုဝ်ႉ ဝၢၼ်း သွၼ်း၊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  သွၼ်း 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 သွၼ်း။ ပေႃးဢဝ် တိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ တိူဝ်း ဝၢၼ်း တွၼ်း၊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  တွၼ်း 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 တွၼ်း။ ပေႃးဢဝ် ၶိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၶိူဝ်း ဝၢၼ်း ၶႂၢၼ်း၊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  ၶႂၢၼ်း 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယဝ်ႉ 30 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ 31 ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဝၢင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝၢင်း။ ၶိူဝ်း ဝၢင်း ၶႂၢင်း၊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  ၶႂၢင်း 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 ၶႂၢင်း။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢဝ်တူဝ် သိုဝ်း မႃးသႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တူဝ် သႃႉ ၶႃႈ။ သိုဝ်ႉ ဝၢင်း သွၢင်း၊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  သွၢင်း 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 သွၢင်း။ ပေႃးဢဝ်တူဝ် ႁိူဝ်း မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ႁိူဝ်ႉ ဝၢင်း ႁွင်း၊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  ႁွင်း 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ၶေႃႈထီႉ 32 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈထီႉ 32 ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတူဝ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းမၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉတိုဝ်းယဝ်ႉၶႃႈ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ထႅင်ႈထီႉ 33 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵမ်းၼႆႉ ၶေႃႈထီႉ 33 တူဝ် ဢူၺ်း ၼႆႉၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်တူဝ် ဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆး တူဝ်ၽိသဵတ်ႇမၼ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းမီးတူဝ်ၸမ်ႈသွင် တၢင်းၼိူဝ်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ပၵ်းပိူင်မၼ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ် ဢူၺ်း တီႈဢၼ်မီး ၸမ်ႈသွင် တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၼႆႉ မီးယူႇ သီႇၶေႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးယူႇ သီႇမဵဝ်း ၼႆႉၶႃႈ။ လူၺ်ႈၵၼ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ တူဝ် ဢူၺ်း ယူဝ်း ယူဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ် ယႄး တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ် ယႅၼ်း ၼႆႉၶႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ် ယႅၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ် ဢူၺ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ သီႇတူဝ်ၼႆႉ တေလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်း တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈ ၸီႇ သီႇ သီႇ ၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸႂ်ႉၸွမ်းတူဝ်မႄႈလိၵ်ႈ တူဝ်သိူင်းမူႇမၼ်း ၸီႇ သီႇ သီႇ ၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸီႇ သီႇ သီႇ ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်း တူဝ် ဢူး ယူဝ်း ယူဝ်း ၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ် ဢူး ယူဝ်း ယူဝ်း ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၸွမ်း ဢမ်ႇမီးတႃႇတေမႃးၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်းသဵင် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တူဝ် ၸီႇ သီႇ သီႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢူၺ်း ၸမ်ႈၼိူဝ်ႁူဝ် ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼႆႉ ပေႃးမႃးၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်း ၸီႇ သီႇ သီႇ သမ်ႉၼႆႉ သမ်ႉတေလႆႈတတ်းမဵတ်ႉမၼ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တတ်းမဵတ်ႉ တၢင်းၼိူဝ်မၼ်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ႁၢင်ႈၽၢင်မၼ်းသမ်ႉ တေပဵၼ်တူဝ်ဢူးယူဝ်းယူဝ်း ၸိူင်ႉၼႆပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သဵင်ဢွၵ်ႇမၼ်းတႄႉ သမ်ႉတိုၵ်ႉပဵၼ် ဢူၺ်း ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တွင်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉသဵင်ဢွၵ်ႇမၼ်းတႄႉ တိုၵ်ႉပဵၼ် ဢူၺ်း ယူႇၶႃႈ။ ပေႃးမႃးၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်း ၸီႇ သီႇ သီႇ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးၵႂႃႇၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႆ ႁဝ်းၸင်ႇႁၼ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပိူင်တႅၵ်ႈတူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း ၸုၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶျုၺ်း သုၺ်း ဢူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မဵတ်ႉမၼ်းဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ သူင်ႇၸႂ်ၶႃႈ။ မဵတ်ႉတၢင်းၼိူဝ်မၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸမ်ႈတၢင်းၼိူဝ်မၼ်း ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သဵင်ဢွၵ်ႇမၼ်းတႄႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်သဵင်ဢၼ်ၼႆႉယူႇၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢူၺ်း ၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်း ၸီႇ သီႇ သီႇ ဢူၺ်း ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သီႇတူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတႄႉမၼ်းပဵၼ်သီႇတူဝ်ၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသၢမ်တူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸီႇ သီႇ သီႇ ဢူၺ်း ၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ယႃႇပေၵၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေၵိုတ်းထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ် သဵင်ဢူးယူဝ်းယူဝ်းသေ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၸူး ၶျူး သူး ဢူး ၼႆ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ် ၸိူဝ်းသီႇတူဝ်ၼႆႉၼႆ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၸုၺ်း ၶျုၺ်း သုၺ်း ဢူၺ်း ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ဢူးယူဝ်းယူဝ်းသမ်ႉၼႆ ပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်း တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼႆ ၸူး တေလႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၸူး ၶျူး ၶျူး ဢူး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ႁၢင်ႈၽၢင်ဢူးမၼ်းမိူၼ်ၵၼ် ၵူၺ်းၵႃႈ သဵင်ဢွၵ်ႇမၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸီႇ သီႇ သီႇ ဢူၺ်း ၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉမႃးတီႈတူဝ် ဢူၺ်း ဢၼ်မီးမဵတ်ႉၸမ်ႈၼိူဝ်မၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ပွင်ႇၸႂ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတူဝ်ဢူးၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တူဝ်ဢူးယူႇယူႇၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉၸွမ်းတူဝ်မႄႈလိၵ်ႈမၼ်း တၢင်ႇၸိူဝ်ႉတၢင်ႇတူဝ်ၵေႃႈ လႆႈမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် လႄႇ မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ် လူး ၼႆၶႃႈ။ ဢဝ် ၽေႃး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ် ၽူး၊ ဢဝ် ၾေႃး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ် ၾူး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းၶႄႇမၼ်းမီးဝႆႉဝႃႈ 小ü遇到j q x，摘掉帽子还读 ü ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းၸပ်းလႅပ်ႈၶႄႇမၼ်းၶဝ် မီးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 小ü遇到j q x，摘掉帽子还读ü ၼႆၶႃႈ။ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ဢူၺ်းဢွၼ်ႇထူပ်းၺႃး ၸီႇ သီႇ သီႇ ပုတ်းမွၵ်ႇႁူဝ်ဢွၵ်ႇယဝ်ႉ ယင်းတိုၵ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ ဢူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ၶႂ်ႈတွင်းၵႂၢမ်းတႆးမၼ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢူၺ်းဢွၼ်ႇထူပ်းၺႃး ၸီႇ သီႇ သီႇ ပုတ်းမွၵ်ႇႁူဝ်ဢွၵ်ႇယဝ်ႉ ယင်းတိုၵ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ ဢူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် သင်ၵေႃႈ မီးၶေႃႈမၢႆတွင်းမၼ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈတူဝ် ဢူၺ်း ၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ် ဢူၺ်း လႄႈ တူဝ် ယူႇဢေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်း ႁႄႉ ယူႇဢေႇ ၼႆႉ လိူဝ်သေ ၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်းၼင်ႇ ၶူးသပ်းလႅင်းၼႄမႃးယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆ တေမီးမႃးၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်းထႅင်ႈ သီႇတူဝ် တီႈတႂ်ႈၼႆႉ ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တွင်းဝႆႉ ပိူင်တၢႆမၼ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်းထႅင်ႈ သီႇတူဝ်တႂ်ႈၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူဝ်းတႂ်ႈၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇလႆႈတတ်းမဵတ်ႉမၼ်းဢွၵ်ႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈတတ်းမွၵ်ႇႁူဝ်မၼ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၸႂ်ႉတိုဝ်းၵႂႃႇၸွမ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သီႇတူဝ်တီႈတႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼုၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼုၺ်း ၼိူဝ်း ဢုၺ်း ၼုၺ်း၊ လိူဝ်း ဢုၺ်း လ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 ုၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လုၺ်း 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 ၼႆၵေႃႈ ၼိူဝ်း ဢုၺ်း ၼုၺ်း၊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  ၼုၺ်း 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 ၼႆၵေႃႈ လိူဝ်း ဢုၺ်း လုၺ်း၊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  လုၺ်း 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 လုၺ်း၊ ၼိူဝ်း ဢုၺ်း ၼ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 ုၺ်း၊ ၼုၺ်း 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 ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တွင်းပိူင်တၢႆမၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးယူႇသီႇတူဝ်ၼႆႉၶႃႈ တီႈမၼ်းမႃးၸႂ်ႉတိုဝ်းၸွမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်သေ ၸီႇ သီႇ သီႇ ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူဝ်းၸၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈတတ်းမွၵ်ႇႁူဝ်မၼ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ပွင်ႇၸႂ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ လွင်ႈတီႈမႃးတီႈၵႂႃႇ ၶွင် ဢုၺ်း ၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုပ်ႇမႃး လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း သိုပ်ႇၵႂႃႇၼႆႉထႅင်ႈၶႃႈ။ ၸီႇ ဢုၺ်း ၸုၺ်း၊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  ၸုၺ်း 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 ၸုၺ်း။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢဝ် ၸီႇ ဢဝ် သီႇ ဢဝ် သီႇ မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ သျူၺ်ႇ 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 သျူၺ်ႇ၊ ဢဝ် သီႇ မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ သျူၺ်ႇ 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ဢီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ဢူၺ်း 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ၶေႃႈထီႉ 34 ၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ယွႄး ၶႃႈၼေႃႈ၊ ယွႄး၊ သျီး ယွႄး သျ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 ွႄး၊ သျွႄး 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 သျွႄး။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢဝ် ၸီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၸီး ယွႄး ၸွႄး၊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  ၸွႄး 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 ၸွႄး။ ဢဝ် သီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ သူၺ်း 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 သူၺ်း။ ဢဝ် ဢီး မႃးသႂ်ႇ ပဵၼ်တူဝ်ယၢၼ်ႇၵေႃႈ ယွႄး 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ၶေႃႈထီႉ 35 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႇ ယွၼ်ႇ၊ သီး ယွၼ်ႇ သူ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 ၼ်ႇ၊ သူၼ်ႇ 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 သူၼ်ႇ။ ဢဝ် ၸီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၸီး ယွၼ်ႇ ၸွၼ်ႇ၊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  ၸွၼ်ႇ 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 ၸွၼ်ႇ။ ၶျီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၶျွၼ်ႇ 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသိုပ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်း ၶေႃႈထီႉ 36 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉ ဝိၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝိၼ်း၊ ၸီး ဝိၼ်း ၸွၼ်ႇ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 ၊ ၸွၼ်ႇ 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 ၸွၼ်ႇ။ ဢဝ် ၶျီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ ၶျီး ဝိၼ်း ၶျွၼ်ႇ၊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  ၶျွၼ်ႇ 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 ၶျွၼ်ႇ။ သီး မႃးသႂ်ႇၵေႃႈ သီး ဝိၼ်း သူၼ်ႇ၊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  သူၼ်ႇ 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 ၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သႃႇသၼႃႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ် လွၵ်းလၢႆး ၵၢၼ်ပွင်တူဝ် ၽိၼ်းဢိၼ်း မၼ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆး ၵၢၼ်ပွင်တူဝ် လွၵ်းလၢႆး ဢၢၼ်ႇသဵင်ပွင်တူဝ်မၼ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇဢဝ် ယွၼ်ႇမူႇ တင်ႈတႄႇဢဝ် သဵင်သလႃႇမၼ်း တူဝ်ထီႉၼိုင်ႈ ထိုင် ၶေႃႈထီႉ 36 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ႁူႉ လွၵ်းလၢႆးၵႂႃႇ လွၵ်းလၢႆးမႃး လွၵ်းလၢႆးပွင်တူဝ်မၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းတေႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႃႈ။